Body todi nihi kolo me, kongkal baba no ka kya khengo. So guys, finally, ngo gu bag re ga ni ni ba, Lokisora road la re. Hello everyone, welcome back to my channel, another new vlog. Chige first te inga thot ka intro lu pomi phare, chige lei mala mala intro lu te go. Chige title thumbnail kre bana se prame, nga ngo didi do la re. 1 month pra bia, mala si, chige guni la re, nga yin chila de. E ba be su nga yin chila te inga, chige gu ngo la me naro kre bani nge, just imaro po, pra ha be kra lo. Cinematic ma pra me, lei ma, kre bani nge. Welcome to my bakery. Mungga bisa sak manga. Bakery bro, bhai aje baje moyi. Ngo gu hai bosala, aje baje mo. Che Lokisora road, chige ni ba Lokisora road la re, ite isa ka ni ba Lokisora road la re. Chige ko name nazara ko chime na nazara. Chige na ko mangli pra me di na mo. Rau ya pare le, didring. De idere, didring. Sapi, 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 sapi. Rau ya, imela ba check yo me. Ukacing. Ukacing. Miss pialam pialam, mama shi. Miss pialam pialam. Pialam le. Mano pialam le. Duita. Iskula kiri yang ni. Mama shi kuni le sino. Kala ulu pala mama shi ka pala. Tuta ki girete eta ki girete eta. Ngol han diwele. Eta taro. Eta taro. Dari chua me, mucha ke me, nge me no. Kitchen, de kitchen. Dei, dei, bate mawombu. Dei, bate mawombu. Su, piang jao no su. Tata sila. Tata. So guys, finally, didiri ing ropo, pra bia, mo de waro mo lo, mani ropo, barta lo sa ropo, choni mana mo chaba sopo, agu mo le te bia, prai lagbag 4 le khel tingin bia. Chui da abo ha le mo le kene abo ha. Aro tamale inchang lu bia rika naro kreli prame ngama vlog ruma. Ite rika imi, suka gu in prapo. Nyo, nyo, le ba le gu. Sa le la no le. Ye mo rume le. Ngo changa bek le si changa mo ra prame no. La ha ba ye, mai chare. E bi no lo si. Body todi nihi kolo me, kongkal baba no ka kya khengo. Doctor babu. Mo ra re, chige mota ho gaya. Focus, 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 ho ja, focus. Mo bhi ta po pura me to. चेक करिए। चेक करिए। Mo ta po, chige mo ra ha me mo nam kra. Ngo le sri mo ra ayo me mo, pra ko mo ra bia. Ngo ngam ngam mo ra me thui. Kui pu mo thi mo na to na. Bi ro shi ya te. Mo ra guys, chige. Mo pra ko mo ra ma thi. Dekh le sri mo ra ni bia, chige mo ra ko thi. 3 hours later. Bakery view ma thokpa gu mas. हम लोग अभी निकलने वाला है इधर से। उधर वो longi khala, longi khala. La, la, la. Longi ko, longi ko la pe nyang ama. गजब बेइज्जती है। So guys, finally, ngo gu bag re ga ni ba, Lokisora road la re. View kre mas. Tiga view ro jong, gu view jong le. Tiga view jong bre, jong bre, jong bre. Oga le lang chapa. Tel dang ya. Oh, nazara. Evening walk bia re. Chige mo mangsaba nazara kuch kre, view kre view. Tiga lilang chapa. Te ara cha khali. Chaku lilang chapa. Cho view mare. Nazara kuch aisa. Ida li chabi isra mi mi ngasra nya. Jong la na Lokisora road le. Riang sapo chuma la riang sapo chu. Ritu lagi riang satu ire riang sapo chu. Chala mo rar belo rimo. To mo brem le bio. Hai? Mupi dekh lo. Mo pika frame dei. Murale bio. Prei, prei. Prei, prei, murale bio. Murale bio. Hisha mare, hisha mare, hisha mare. So guys, murable tiki jo ngo gu pemela ho kya ya. Krede. A prei chu la ya. Chige murable tiki si problem. Lo la gua pa karna be. Sikri ke. Evening walk biasa mo chue bia. Sela, sela. Ja, wi jale mura chue te bana. Evening walk biasa mo chue bia. Ar tu pia, tu pia, tu pia, tu pia. Tama mare, fish bia. Ngo thore mura re mo lo ye, loko mura, loko mura le mura. Ye ho tu ri bia. Ngo thok te mura bia. Te gong jo so lang lang le mura. Se, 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 se. Gong jo so lang lang mura bia. Ye hu ye mo le. गजब बेइज्जती। गजब बेइज्जती। इज्जत का भाजी पाया। Longi, longi, longi. वाह वाह। अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? মোমা, মোমা। আয়ো, মোমা। ডাক্তার বাবু, কেমন আছো? Se. Pula li.